Hoa here mā, ʻia ora na mai tātou i te fārerei faʻahou i te poʻipoʻi. Te poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i faʻataʻa nō tātou. Tē hōroʻa mai te hora, tē hōroʻa mai, ʻia nehenehe tātou ʻia rave i tā tātou mau tuhaʻa ʻohipa atoʻa. Haʻamāuruuru rahi tō tātou i tō tātou Atua, e māuruuru atoʻa iā ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai, te mātaʻitaʻiraʻa mai, i te faʻanahoraʻa i niʻa i te tahua. Te reo o te tiʻaturiraʻa mai roto atu i teie nei pū, e haʻapūroro atu nei iā tātou, e ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, tē tiʻaturi ra vau ē, ʻia parahi mai te Atua i roto i tō ʻoutou oraraʻa, i te vāhi tei reira ʻoutou ʻa faʻaroʻo noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa. Tē haʻamāuruuru nei tātou i te Atua, nō tōna huru. E te mau maitaʻi atoʻa, e te ʻohipa atoʻa tāna e rave nei i niʻa iā tātou. E tē fāriʻi atoʻa nei tātou i te poʻipoʻi, i tō tātou ʻorometua, tō ʻorometua Herehia, ʻorometua Herehia, e aha tō ʻoe huru i te poʻipoʻi? E, ʻia ora na taeaʻe Philip, maitaʻi roa, haʻamāuruuru tātou i te Atua, i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i tō tātou ʻāmuiraʻa mai, ʻia nehenehe tātou e tauʻa parau, ʻia nehenehe tātou e tuatāpapa i tāna parau, tē hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo e fāriʻi pōpou atoʻa iā ʻoe taeaʻe Philip, tō tātou mau taeaʻe mau tuahine, e tē tiʻaturi nei au e arataʻihia tā tātou paraparau, i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe te Atua ʻia paraparau iā tātou, ʻia nehenehe rā tātou ʻia faʻaroʻo i tōna reo e paraparau iā tātou, ʻia faʻaʻohipa i te reira i roto i tō tātou mau oraraʻa tātaʻitahi. Māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru, māuruuru e te ʻorometua Herehia. E, ʻoia tē fāriʻi atoʻa nei tātou i tō tātou taeaʻe e haʻa nei i te mau pitopito, ʻia nehenehe tā tātou faʻanahoraʻa ʻia tere maitaʻi, tō tātou taeaʻe Mauna, e tae noa atu i te mau rima atoʻa e rave nei i roto i te pū. Nō te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia tupu maitaʻi te faʻanahoraʻa. Tē ʻī nei tō tātou ʻāʻau i te haʻamāuruuru maitaʻi i teie mau rima e rave ra i tā rātou tuhaʻa. E tē ʻōmua ra tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, nā roto i te hōʻē pure, e nā te ʻorometua Herehia e pure mai nō tātou. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova. Tē hinaʻaro nei mātou i te poʻipoʻi ʻāpī, te taime e faʻahanahana iā ʻoe, faʻamaitaʻi iā ʻoe tō mātou Atua. E tē haʻamāuruuru atoʻa iā ʻoe nō te fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai. ʻIa nehenehe mātou, ʻia heheu tā ʻoe parau, ʻia vaiiho mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi e paraparau iā mātou. ʻIa nehenehe rā ʻoe tō mātou Atua, e riro ʻoe tō mātou ʻorometua i te poʻipoʻi. E arataʻi ʻoe i tā tātou paraparau, tā tātou tuatāpaparaʻa. Mai te taime e tae roa atu i te taime e hope roa atu ai tō mātou Fatu. Haʻamaitaʻi mai ʻoe iā mātou pāʻatoʻa, hau atu ā, i roto i te tumu parau ʻāpī, nō teie tuatāpapa ʻāpī. Teie tā mātou pure e tāpura atu nei iā ʻoe, tō mātou Fatu, nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua, nō tā tātou pure, nō te mea, te reira hoʻi te faʻanahoraʻa maitaʻi ā. ʻIa tuʻuhia te faʻanahoraʻa i roto i te rima o te Atua, nāna teie parau, nāna teie faʻanahoraʻa, e nāna e arataʻi iā tātou, māuruuru maitaʻi te ʻorometua. Tei roto tātou i te hōʻē tuatāpapa ʻāpī, e teie tuatāpapa ʻāpī, e tāmau ā tātou i te parau nō tō tātou ʻatiraʻa e te Atua. E tē ʻiriti ra tātou i terā tumu parau ē, ʻia tupu tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa, e tō tātou Atua. Nō te mea, mea faufaʻa te parau nō te ʻatiraʻa, tātou e tō tātou Atua. E aha te hōhoʻa tā tātou e hōroʻa nei, ʻia au i te parau o te Atua, ʻia au i te mau tiʻaturiraʻa e vai nei. ʻUa, tē vai ʻanaʻana noa ra ānei tā tātou hiʻoraʻa i te Atua, ʻaore rā, ʻua māraurau roa, ʻaore rā, ʻua māraurau roa paha, tā tātou hiʻoraʻa i te Atua. Nō reira, te parau nō te ʻatiraʻa, e tāmau ā tātou ʻia faʻaauhia i teie tuatāpapa mātāmua tā tātou i vaiiho aʻe nei, nō te tomo i roto i te hōʻē tuatāpapa ʻāpī, tō tātou ʻatiraʻa. E te parau, e aha terā ʻatiraʻa, ʻia riro nō ananahi. Te piʻiraʻa, ʻia riro te parau o te ʻatiraʻa, nō teie mahana. E nō reira teie tumu parau tā tātou e tuatāpapa nō teie tuatāpapa ʻāpī i faufaʻa roa ai. Nō te mea, tē pāpaʻi ra te hōʻē taparau, i te tahi parau faufaʻa roa. Tē nā ʻō ra paʻi tōna manaʻo ē, mai te peu ē, e ora tātou i te hōʻē oraraʻa, ʻia au i te arataʻiraʻa a te mana o te Vārua o te Atua, i roto i te Metia, e riro, ʻua riro te reira ei temeio, ei temeio rahi. Tē ʻite ra, tē māramarama ra ia tātou ē, te parau nō tō tātou ʻatiraʻa e te Atua, tei roto te reira parau i te atoʻaraʻa o tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai iā tātou. ʻUa riro, e riro ānei ē i taua hōroʻa, e haʻamāuruururaʻa nā te Atua i roto i te parau nō tō tātou ʻātīraʻa e te Atua. Nō te mea, tē vai ra te tahi torona tāhuti ʻore tā te Atua i faʻaau, i au i te manaʻo tā Paulo e faʻahiti ra i roto i Korinetia 1 te pene 9, mai te ʻīrava 24 tae roa atu i te ʻīrava 25, ʻaita ʻoutou i ʻite e te feiā horo i te hororaʻa, e horo paʻatoʻa ia, hōʻē roa rā e rave i te perapaio. E faʻaau tō ʻoutou hororaʻa, ʻia noaʻa te perapaio. E te taʻata atoʻa e tītau i te reira, e haʻapaʻo ia i te au i te mau mea atoʻa. ʻIa noaʻa te torona tāhuti noa, i nā reira ai rātou, ʻāreʻa tātou, ʻia noaʻa ia te torona tāhuti ʻore. Terā, ʻite ra tātou ē, ʻua hinaʻaro Paulo e faʻaau i te parau tō tātou hororaʻa, i tō tātou ʻātīraʻa e te Atua mai te tahi hororaʻa. E teie hororaʻa, e ʻere te hororaʻa vitiviti. Hororaʻa te ara. Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, i te peu ē, e horo vitiviti noa tātou i roto i te parau tō tātou ʻātīraʻa i tō tātou Atua. ʻUa ʻite hoʻi tātou ʻia vitiviti i te faʻanahoraʻa, ʻua hinaʻaro tātou ʻia tāpae ʻoiʻoi. I roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei, e ʻere mai te reira te tītauraʻa. Nō reira, tē tomo tātou i te hōʻē tuata ʻāpī, te tahi arataʻiraʻa ʻāpī, e ʻua faʻaauhia tā tātou parau, tā tātou tumu parau nō teie tuata atoʻa, i roto i te parau nō te hororaʻa. E i teie hepetoma, terā, i roto i te faʻanahoraʻa, hōʻē tumu parau, hōʻē hepetoma, tei niʻa iho tātou i te tumu parau nō te tuatāpapa maitaʻi i tō tātou manava, ʻaore rā i tō tātou hiroʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite e aha te parau tō tātou ʻātīraʻa i tō tātou Atua. Tē hōroʻahia mai ra te tahi ʻīrava mātāmua nā tātou, nō te arataʻiraʻa, nō te tautururaʻa iā tātou i te ʻiritiraʻa i teie haʻapiʻiraʻa, i teie tuatāpaparaʻa, nō teie tumu parau mātāmua, ʻo tā te faʻanahoraʻa, ʻo te parau, te tumu parau ʻo tei maʻitihia mai nō teie hepetoma. Tē nā ʻō ra Ietu i roto i te Ioane i te pene 15, ʻīrava 9. Mai te Metua i here mai iāʻu nei ra, ʻua here atoʻa atu hoʻi au iā ʻoutou. ʻIa vai herehia atu ā ʻoutou e au. Tōna Metua herehia, e aha te tahi manaʻo nō te ʻiritiraʻa i teie tumu parau mātāmua i roto i te parau, i roto i terā tumu parau e au ʻia hiʻopoʻa maitehia i tō tātou hiroʻa, ʻaore rā i tō tātou manava, i roto i te hepetoma ʻāpī tā tātou e tomo atu nei. Māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua herehia. ʻOia, māuruuru maitaʻi e Philip, e tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea, te roaraʻa o teie tuata, e tuatāpapa tātou, e vaiiho tātou te parau nā te Atua e haʻapiʻi mai tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tupu i roto i tō tātou ʻātīraʻa e te Atua, i te mau mahana atoʻa tō tātou oraraʻa. E teie hepetoma, tē faʻahoʻi nei te Atua i niʻa i terā manaʻo e au tātou hiʻopoʻa nā mua roa i tātou iho. Hau atu ā, terā ʻātīraʻa tō tātou i tō tātou Atua. E aha tōna faito, e aha tōna huru? Mea maitaʻi rānei tō tātou ʻātīraʻa i tō tātou Atua? ʻAore rā tē vai ra te tahi fifi i roto i terā ʻātīraʻa tātou i tō tātou Atua, tātou i tō tātou Fatu. ʻIa uiui tātou i te tahi mau uiraʻa, ʻia au tā tātou ʻīrava arataʻi, tā tātou paraparau ʻātīrā ʻāpī hepetoma, tāʻu i taiʻo iho nei, tē vai ra terā ʻātīraʻa i roto iā Ietu e tōna Metua. I roto i terā ʻātīraʻa, tē vai ra terā here, parau tātou tē vai ra te here. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, mai te Metua i here mai iāʻu nei ra, ʻua here atoʻa atu hoʻi au iā ʻoutou. Tē vai ra terā here, tē vai ra terā ʻātīraʻa pāpū tō Ietu e tōna Metua i te ao ra. Tē vai ra terā ʻātīraʻa pāpū, terā ʻātīraʻa motu ʻore, e parau paʻi iā tātou ē, ʻia faʻaau ā tātou terā paʻi ʻātīraʻa tō Ietu e tōna Metua, e ui au i te uiraʻa nōʻu iho i teie poʻipoʻi, e aha paʻi ia tōʻu huru, tōʻu ʻātīraʻa e tōʻu Fatu, ʻaore rā tōʻu Atua. Hōʻē rānei rā faito, mai iā Ietu e tōna Metua, hōʻē rānei faito, ʻaore rā, tē vai ra te tahi mau haʻatāfifi i roto i tōʻu oraraʻa, ʻaore rā te tahi mau ʻohipa ʻo tei riro haʻatāfifi, haʻapiapi terā ʻātīraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Mea rahi roa te mau uiraʻa e nehenehe e ui tātou. Terā rā, ʻo teie hepetoma, tē hinaʻaro nei te parau nā te Atua e faʻahoʻi iā tātou ʻia nehenehe tātou hiʻopoʻa iā tātou iho nā mua. Nō roto terā hiʻopoʻaraʻa ē, e aha te huru o tōʻu ʻātīraʻa e tōʻu Atua? E aha te huru o terā ʻātīraʻa? E aha te faito o te maitaʻi? ʻAore rā, e aha te faito o te ʻino o tōʻu ʻātīraʻa e tōʻu Atua? E au paʻi iā tātou ʻia pāhono paʻi i terā uiraʻa i teie hepetoma, ʻia nehenehe tātou ʻia nuʻu i roto, ʻia nehenehe tātou ʻia tupu i roto i tō tātou ʻātīraʻa e tō tātou Atua. E parau paʻi ia tātou ē, mai tā te mau ʻīrava e hōroʻa mai nei nō tātou, i roto i te ʻApotarupo te pene 3 ʻīrava 16, te taime tē paraparau ai Ietu, nā roto i tāna mau merahi, paraparau ai Ietu te ʻĒtārētia nō Raotitea. E pūmahana noa, e pūmahana noa. E ʻere ʻoe te mea toʻetoʻe, e ʻere atoʻa ʻoe te mea. Nō te mea hoʻi, mea pūmahana ʻoe, e pihaʻe ia vau ia. E taʻa ia tātou. Teie nei, i roto i teie ʻīrava, hōroʻahia mai roto i te ʻApotarupo te pene 3, e ʻite atoʻa tātou te faito o te ʻatiraʻa o Raotitea e tōna Atua. Hōʻē atoʻa ia nō tātou i te roaraʻa o te hepetoma, e aha te huru o te faito o tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua. Teie rā ʻīrava, i roto i te Ioane 15, ʻīrava 9, haʻapāpū mai nei tātou, terā ʻatiraʻa tō Ietu, tōna Metua, te tahi ʻatiraʻa mutu ʻore, te tahi ʻatiraʻa pāpū, te tahi ʻatiraʻa hānere e te hānere. ʻAita tōna e muturaʻa. E teie atoʻa te tītauraʻa nā ʻō mai Ietu ra, ia vai herehia atoʻa ʻoutou e au. Ia tātou ia vai i roto i terā here, ia tātou ia vai i roto i terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Terā te tahi mau pāhonoraʻa mātāmua, te ʻiritiraʻa i tā tātou paraparau ʻana teie. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e tō ʻorometua herehia nō te mau manaʻo mātāmua e te faufaʻa i te tuʻuraʻa ia tātou i niʻa i te ʻēʻa, e aha tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou. Terā ia te arataʻiraʻa nō tātou i te roaraʻa o te hepetoma, ʻua tē parahi ra ānei tātou, noa ānei tātou i roto i te vairaʻa pūmahana, ʻaita e pāpū maitaʻihia tātou i te vairaʻa, i te pae ʻaui ānei, i te pae ʻatau ānei, i te pae toʻetoʻe ānei, i te pae veʻaveʻa ānei, terā, te faʻaʻite maitaʻi ra, pāpaʻiraʻa a te Atua i roto i te ʻīrava tā tātou, tā te ʻorometua e faʻahaʻamanaʻo aʻe nei ia tātou ē, nō te mea ʻua pūmahana noa na ʻoe, ʻaore i toʻetoʻe, ʻaore hoʻi i mahanahana, e haʻapuaʻi atu vau ia ʻoe i rāpae i tāʻu vaha. Māuruuru maitaʻi e tō ʻorometua i te tuʻuraʻa ia tātou, nō te mea, e au ia tātou ia hiʻopoʻa maitaʻi ia tātou, tō tātou huru, tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou mau ʻōpuaraʻa, e aha te tiʻaraʻa o tā tātou e tiʻa nei. Nō te mea, ʻia parahi noa mai tātou, ʻia parahi tātou i roto i teie pāpaʻiraʻa, tā te Pīpīria e hōroʻa mai nei ia tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 14, tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Ioane, e pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi a te ʻĒtārētia i Raotitea ra, tē nā ʻō mai ra te ʻĀmene i te mau, te ʻite mau, e te parau mau ra, te tumu o te mau mea atoʻa a te Atua i hāmanihia ra. ʻIte ra tātou i roto i te manaʻo, tā Ioane i pāpaʻi ʻo tē faʻauruahia i te Vārua Maitaʻi, tē faʻaʻite ra ʻoia ē, ʻo te Atua te mau mea, te tumu o te mau mea atoʻa. E au ia tātou ia tuatāpapa, e ʻere ānei tō ʻorometua herehia, e aha tō tātou tiʻaraʻa, tō tātou huru, i mua i te reira faʻaauraʻa, i mua i te reira parau, tā Ioane e faʻatae mai ra ia tātou, tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou i te hepetoma, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi Philip, ʻia taiʻo mai tātou, taiʻo ʻahu mai tātou i te ʻīrava. I roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 14 tā ʻoe i taiʻo iho nei. E i te pāpū ia tātou ē, tē vai ra paha i roto i tō tātou feruriraʻa, ʻaore rā tē vai ra te tahi mau uiraʻa i roto i tō tātou mau feruriraʻa, tē nā ʻō ra ē, e paʻi, est-ce que tē haʻamanaʻo mai ra te Atua iāʻu? ʻAore rā, tē tapitapi ra ānei te manaʻo o te Atua iāʻu, i roto i tōʻu oraraʻa i teie mahana? ʻIa au teie ʻīrava i pāpaʻi iho nei, e ʻo tā ʻoe i taiʻo iho nei, i roto i te ʻApotarupo pene 3 ʻīrava 14, tē haʻapāpū mai ra, tē hiʻo mai nei te Atua ia Raotitea. Tē hinaʻaro nei Ietu, tē hinaʻaro nei te Atua e hiʻopoʻa ia Raotitea. E tē hinaʻaro nei, e parau paʻi tātou, tē hinaʻaro nei te Atua, te tahi ʻatiraʻa ʻōna e ʻo Raotitea. ʻIa au teie mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo nei. Terā, i ʻō tātou e ō mai i terā manaʻo ē, tē manaʻonaʻo nei te Atua, te huru o tāna ʻĒtārētia. Raotitea i roto i te ʻīrava. E au ia tātou e pāhono i te uiraʻa i te poʻipoʻi. Tē manaʻonaʻo atoʻa ra te Atua, tātou iho, ʻoutou ā, i roto i terā ʻatiraʻa tō tātou e ʻōna, e te Atua iho. E topa i te Atua, ʻia parau paʻi te Atua i roto i te ʻīrava 15. Tō te ʻīrava 15, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa. E ʻaore ʻoe i toʻetoʻe, ʻaore hoʻi ʻoe i mahanahana. ʻĀhiri hoʻi ʻoe i toʻetoʻe, ʻaore ia, ʻia mahanahana ia, e taʻa ia tātou. Parau paʻi ia tātou, ʻua ʻite vau, ʻua ʻite vau tō ʻoe huru, ʻua ʻite vau tō ʻoe huru, ʻua ʻite vau ē, mai terā ʻoe, mai terā ʻoe, mai terā ʻoe. Parau paʻi ia tātou nō tātou te poʻipoʻi, e terā rānei te Atua i ʻite i tō tātou huru, e terā rānei te Atua i ʻite te faito o tō tātou ʻatiraʻa e ʻo te Atua. ʻOia, e tē manaʻonaʻo nei te Atua, tō tātou iho ʻatiraʻa e ʻōna, e te Atua iho. Tē manaʻonaʻo nei te Atua. ʻUa riro rānei te reira atoʻa, e manaʻonaʻoraʻa nōʻu, nāʻu, i te poʻipoʻi, terā paʻi ʻatiraʻa tō tātou i te Atua? Terā faito o te ʻatiraʻa, tō tātou ʻatiraʻa i te Atua. Nō te Atua, tē manaʻonaʻo nei te Atua. Nō te mea e aha te hinaʻaro o te Atua nō tātou? Tō te Atua hinaʻaro nō tātou, ʻia ora tātou i te ora mure ʻore, ʻia ora tātou i te ora mure ʻore. ʻIa vaiiho tātou terā nātura hara tō tātou, ʻia vaiiho tātou te mau mea atoʻa ʻo tā tātou e faʻataʻa ʻē nei tātou e tō tātou Atua. Tā te reo ia o te perofeta Itaia e faʻahiti nei, ia. Nā tā ʻoutou mau hara e tuʻu nei te taʻa ʻē, faʻataʻa ʻē tātou i tō tātou Atua. Parau paʻi ia tātou, e manaʻonaʻo atoʻa te Atua terā paʻi ʻatiraʻa. E aha atoʻa tātou ʻia moemoeā, ʻaore rā, ʻia feruri maitaʻi tātou. I roto paʻi i te tahi ʻatiraʻa a metua tāne e tāna tamaiti ānei. Tē vai ra te manaʻonaʻo i roto i te metua tāne, terā ʻatiraʻa tōna i tōna metua, i tāna tamaiti, tāna tamaiti. Nō tātou iho, vau iho nei, metua tāne, e manaʻonaʻo vau, e aha te huru, e aha te huru o tāʻu tamaiti, e aha tōna huru, e aha te huru o tō māua ʻatiraʻa i teie nei. Tē vai ra terā manaʻonaʻoraʻa. Nō te Atua atoʻa, tē vai atoʻa ra terā manaʻonaʻo. E toe ana, tē vai ra te parau, e hiaʻai nō roto mai, te hinaʻaro puʻe nō roto mai tō tātou Atua, terā ia ʻatiraʻa tō tātou e ʻōna. Nō te mea, tōna hinaʻaro, ʻeiaha terā mea ʻia mutu, ʻeiaha paʻi terā ʻatiraʻa ʻia mutu. Mai tā te ʻīrava arataʻi ra tā tātou paraparau i te hepetoma. I roto i te Ioane, Ioane te pene 15. Ioane 15. ʻEiaha terā ʻatiraʻa ʻia mutu noa. Tē ʻite ra tātou te here o te Atua. Hia te here o te Atua e haere roa ai. Te faito o te here o te Atua. ʻIa faʻaʻunaʻehia te faito o tō tātou ʻatiraʻa i te Atua. E parau paʻi ē, nōʻu iho nei, ia, mea rahi roa te mau ʻohipa, mau ʻohipa haʻatāfifi nei tōʻu ʻatiraʻa e tōʻu Atua. Te reira e faʻaitoito nei, nō te mea, te faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ra te Atua i tātou nā roto i tāna parau. Te manaʻonaʻo noa ra te Atua i terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Te ʻiriti te mau manaʻo, ʻia au te ʻīrava, nō te ʻApotarupo te pene 3, ʻīrava 14 e ʻīrava 15 tāʻu te. Māuruuru maitaʻi e te Atua. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia, i te mau manaʻo mātāmua tā ʻoe e hōroʻa mai nei, nō te mea ʻia tāmau ā tātou i te taiʻo i roto i teie pene, i te pene 3, ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Ioane ē: Nō te mea tē parau na ʻoe, e taoʻa rahi tāʻu, ʻua faʻarahi au i tāʻu taoʻa, e ʻaore e mea toe iāʻu. Iāʻu, e ʻaita ʻoe i ʻite ē, e pohe rahi tō ʻoe, e mai te mea arohahia ra, e te faufaʻa ʻore, e te matapō, e te veve. ʻOrometua herehia, ʻaita ānei teie ʻīrava e haʻapāpū ra i tō tātou tiʻaraʻa i teie mahana, ʻaore rā te tiʻaraʻa o te rahiraʻa o te mau taʻata, i te tiʻaturiraʻa ē, ʻua taoʻahia, ʻoia e te faufaʻa ra ʻoia i roto i tōna oraraʻa? E aha te manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai? Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi e Philip. ʻIa parau mai paʻi te tahi taʻata iā ʻoe, mea veve ʻoe, ʻaore rā mea matapō ʻoe. E au tātou, terā mau parau ʻia parauhia mai tātou? Manaʻo vau, manaʻo vau e nōʻu iho i te parau. ʻEita paha, ʻeita paha vau e au ʻia parauhia mai iāʻu te parau. Terā rā, i roto i te mau ʻīrava, nā vai e parau mai nei tātou, ʻaore rā, nā vai e paraparau nei Laotitea i roto i te mau ʻīrava? Te Atua iho tē parau nei iā Laotitea. Laotitea, tē parau nei hoʻi ʻoe e taoʻa, taoʻa. Tē parau atu nei rā vau iā ʻoe, tō ʻoe huru, te veve, matapō, e mea rahi roa te mau fifi, hara ānei, mea rahi roa te mau fifi. Tē taʻa ra ia tātou, i roto paʻi i terā hiʻopoʻaraʻa ia tātou, mea atoʻa ʻia vaiiho tātou nā te Atua e aʻo mai tātou. Nā te Atua e haʻapiʻi mai tātou. Nā te Atua e faʻaʻite atoʻa ia tātou tō tātou iho huru. E aha tō tātou huru? Mea au roa nā tātou ʻia fāriʻi i te mau mea maitaʻi anaʻe nō ʻō mai te Atua. Terā rā, ʻia parau mai te Atua ia, herehia, ʻāʻau teʻoteʻo tō ʻoe, e au e vaiiho terā. Mai terā ʻoe, mai terā ʻoe, mai terā ʻoe. Mea ʻōhie ānei te fāriʻi i te reira? Pēnei e parau tātou ē, mea ʻōhie nō te mea nā te parau nā te Atua e faʻahiti mai ra ia tātou. Mea pinepine tātou i te tuatāpapa i te parau nā te Atua. ʻIa parau mai rā tātou mai teie paʻi te huru, mai te peu paʻi ʻo tātou rā atu i te ao. E parau mai te Atua ia tātou mai ia rātou i te ao atoʻa, ha? ʻIa parau mai paʻi te Atua, i te Atua: Tē aʻo atu nei au iā ʻoe, e hoʻo mai ʻoe iāʻu nei i te mea ʻauro, i te ʻīrava 18, tāmāhia i te auahi. ʻĪrava 17, nō te mea hoʻi tē parau na ʻoe, e taoʻa rahi tāʻu, e faʻarahi au i tāʻu taoʻa. Tē taʻa ia tātou? Terā te huru o Laodikea. E aha paʻi ia tōʻu huru i teie mahana? E aha paʻi ia tōʻu faito i teie mahana? Tō tātou faito i teie mahana? E vaiiho rānei tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi e paraparau ia tātou? Ei, eʻita. Ia au te parau nā te Atua, terā tō ʻoe faito. Mai terā ʻoe, terā tō ʻoe huru. E terā mau mea, faʻaapiapi nā te reira, e faʻaapiapi ra, ʻaore rā, haʻamotu roa terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Tē haʻamanaʻo atoʻa nei au i te parau a Ietu i roto i te ʻApotarupo atoʻa, i roto i te parau ʻApotarupo, i te pene 3 atoʻa. Tu as perdu ton premier amour. ʻUa ʻore paʻi terā here mātāmua tō ʻoe iāʻu, ʻua ʻore roa te reira. Tē taʻa ra ia tātou, ia faʻahiti paʻi te Atua terā paʻi parau, mai te peu paʻi e parau mai te Atua iāʻu. ʻIa, terā paʻi here tō tāua te mātāmua, ʻaita vau i teie mahana. Ia, mea fifi, e hōʻē atoʻa ia mai te ʻīrava 17 e faʻahiti ra. Tē parau nei au, mai terā vau, mai terā vau, mea taoʻa roa vau, e faʻarahi vau tāʻu taoʻa. Terā rā tē parau mai ra te Atua, eʻita, mea veve, mea matapō. E aha tō tātou huru? Fāriʻi rānei tātou? ʻEiaha noa fāriʻi i teie mau parau, fāriʻi rā i roto i te tauiraʻa pāpū, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e te ʻatiraʻa pāpū aʻe e tō tātou Atua. Ia parau mai te Atua mai teie te huru nā roto, mai tā teie mau ʻīrava e faʻahiti mai ra, mai tā e faʻahiti ihora, e ʻere paha te mea ʻōhie nō tātou i te reira. Terā rā, teie te fā, terā te tumu o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te roaraʻa o te hepetoma. Te hiʻopoʻaraʻa ia tātou iho nā mua roa. I te hiʻopoʻaraʻa i tō tātou manava rānei, e aha tō tātou huru, tō tātou ʻatiraʻa i te Atua. Nō te aha? Nō te mea, ia ʻore tātou hiʻopoʻa ia tātou nā mua roa, te mau tuatāpaparaʻa i muri, e riro noa te reira ei taiʻoraʻa nā tātou. ʻEita rā te reira e riro ei haʻapiʻiraʻa nō te tauiraʻa i tō tātou iho huru, ʻo vau nā mua roa tāʻu e tuʻu atoʻa ra i roto, ā? Terā rā te tahi mau manaʻo, ia paraparau te Atua mai teie te huru, nōʻu iho nei, ʻa fāriʻi nō te mea, tā te mana o te Vārua Maitaʻi e paraparau mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi, ā? Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip. Māuruuru, e te ʻorometua, nō te mea, parau mau roa ia, ʻite atoʻa tātou i te hōʻē pāhonoraʻa faufaʻa roa i roto i te ʻīrava 18, nō te mea, e taoʻa, e mauhaʻa faufaʻa roa tā te Atua i faʻaau nō tātou, i faʻaherehere nō tātou. E te reira taoʻa, tē haʻapāpū atoʻa ra ʻoia i roto i te pāpaʻiraʻa, e ʻua faʻaau ʻoia i te tahi ʻahu teatea. E te reira tāpaʻo, e tāpaʻo faufaʻa roa, ia au i te tātararaʻa te parau a te Atua. Ia faʻaʻahuhia ʻoe, ia ʻore te nānā mau mea haʻamā o tō ʻoe ra veve ia ʻitea. Tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra tō tātou ʻere, tē vai ra tō tātou veve, tō tātou faufaʻa ʻore i mua i tō tātou tiʻaraʻa e te Atua. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua, i te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, e au ia tātou ia hoʻo mai i te reira mau faufaʻa, e ʻaita te reira mau faufaʻa i roto ia tātou, tei roto anaʻe i te Atua nō te mea, mea faufaʻa roa, ʻeiaha tātou e pārahi noa i roto i teie tiʻaraʻa tā tātou e pārahi noa nei, ia nuʻu rā tātou, ia ʻimi tātou ē, e aha te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻaau mai ra nō tātou. Terā, tei roto tātou i te reira mau manaʻo, ia haere mai tātou i roto i te tahi atu ā mau, te tahi atu ā tumu parau, tē hinaʻaro ra te parau a te Atua e faʻaitoito ia tātou. E ia nehenehe tātou ia taui. E ia nehenehe tātou ia tātarahapa. Nō te mea tē vai ra te haʻamāuruururaʻa tā te Atua i faʻaau nō tātou. Ia taiʻo faʻahou ā tātou i roto i te pāpaʻiraʻa tā te Atua e vaiiho mai ra nō tātou, i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo o tā Ioane e pāpaʻi ra ē, ʻo tāʻu e here ra, ʻo tāʻu ia e aʻo, e papaʻi hoʻi, e tēnā na, ʻa faʻaitoito, e tātarahapa. Tō ʻorometua herehia, e ʻere ānei te reira faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia tātou? E aha tō ʻoe manaʻo i te Atua, ia nehenehe tātou ia hoʻi faʻahou i te Atua ra, ia tātarahapa, nō te mea, tē vai ra te mau, tā te Atua i faʻaau, mau mea faufaʻa roa tā te Atua i faʻaau nō tātou. Māuruuru maitaʻi, e tō ʻorometua herehia. Māuruuru maitaʻi, i roto i teie mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i te ʻApotarupo te pene 3, e ʻite paʻi tātou te here o te Atua. E ʻite tō tātou i te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua ra nō tātou. ʻIa haere tātou i niʻa i terā ʻātiraʻa tō tātou i tō tātou Atua, tē vai ra terā ʻōpuaraʻa. ʻEiaha noa, ʻa tahi, tō tātou faito, e parau tātou, mai terā, mai terā, mai terā tātou. Te piti, e parau mai te Atua, e ʻitea, terā tō ʻoe faito, mai terā ʻoe, mai terā ʻoe. Terā rā, ʻeita paʻi te Atua faʻaea noa i ʻō. Tē parau atoʻa ra te Atua, i roto i tā tātou mau ʻīrava, i roto i tā tātou mau ʻīrava, e parau atoʻa te Atua terā paʻi rāʻau mata. Terā rāʻau mata, ʻia ʻō paʻi tātou e hoʻo mai terā rāʻau mata. Nō te aha? ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻaraʻara i tō tātou mata, ʻia hiʻo tātou i tō tātou faito. Terā rā, ʻeita te Atua faʻaea noa i ʻō. Tē nā ʻō ra te Atua, ʻo tāʻu e here ra, ʻo tāʻu ia e aʻo, e papaʻi hoʻi, e tēnā na, ʻa faʻaitoito, e ʻa tātarahapa. Tē vai ra paʻi te ʻōpuaraʻa i muri mai tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou. ʻEita paʻi te Atua hinaʻaro noa mai, e haere mai, e haʻavī tātou, ʻaore rā, haʻamāuiui tātou, e ʻere te reira te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua nō tātou. I roto i te mau ʻīrava, tē ʻite ra tātou te faʻanahoraʻa, mea nāfea te here o te Atua e haere mai i roto i terā ʻātiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Te tahi ʻātiraʻa pāpū, te tahi ʻātiraʻa i te here, e te tahi ʻātiraʻa 100 i te 100. Terā rā, e au iaʻu ʻia hoʻo mai terā rāʻau mata, ʻia ʻaraʻara tōʻu mata i niʻa i tōʻu faito, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻatītīʻaifaro i te mau mea atoʻa i roto i tō tātou mau oraraʻa. Hou atu ā, terā mau parau fafau paʻi tā te Atua e faʻaineine, terā taoʻa rahi paʻi tā te Atua e faʻaineine mai ra nō tātou. Terā tā te Atua e tītau ra ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haere tīnau mai, ʻia nehenehe tātou ʻia haru mai terā mau taoʻa tā te Atua e faʻaineine mai ra nō tātou. Terā rā, ʻeita tātou e nehenehe e haere e ʻimi i terā mau taoʻa, terā mau haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua e faʻaineine mai ra nō tātou, e parau tātou nō tō tātou ora mure ʻore. ʻEita tātou e nehenehe e haere i te ora mure ʻore, mea haere tāʻue noa, mā te ʻore tātou e ʻite i tō tātou faito nā mua roa. ʻIa faʻatītīʻaifaro tō tātou ʻātiraʻa e tō tātou Atua. I roto paʻi i terā parau, te tupuraʻa i roto i tō tātou ʻātiraʻa e tō tātou Atua, te taeaʻe Philip, parau hōhonu teie. Nō te mea, nā teie tumu parau e haʻatāpae tātou i te ora mure ʻore. Mai te peu ʻeita tātou e tavau, e haʻatītīʻaifaro, ʻaore rā haʻapaʻo maitaʻi, aupuru maitaʻi i terā ʻātiraʻa tōʻu e tōʻu Atua, ʻeiaha tātou e moemoeā terā mau haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua e faʻanaho, tā te Atua e ʻōpua nō tātou. Tē parau maitaʻi ra te mau ʻīrava, ʻia taiʻo tātou ʻīrava i muri mai terā ʻīrava, tē ʻite ra tātou ē, tē hinaʻaro ra te Atua e parau paʻi ia tātou, e faʻaitoito tātou, tē nā ʻō ra te ʻīrava, e tēnā na, ʻa faʻaitoito, e ʻa tātarahapa. Tē vai ra te tauiraʻa e ani mai te Atua ia tātou ʻia rave. Te tātarahaparaʻa, te mea ʻaore nā ʻō nā roto i te reo Tahiti, tātara i te hapa, tātara i te hara, tātarahara, tātarahapa, te tātararaʻa i terā mea roto i tō tātou oraraʻa. Terā mau mea haʻatāfifi ra tō tātou ʻātiraʻa i te Atua, vaiiho tātou i te reira. E aha tō muri mai, e aha te roaʻa mai ia tātou? Mai terā hoʻi e faʻahitihia hora, ā, te ʻahu teatea, te ʻahu parauti'a, te taoʻa, e hoʻo mai te taoʻa, te ʻauro tāmāhia i te auahi ra, terā te mau ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua ra nō tātou. Terā, e au ia tātou hiʻopoʻa ia tātou i sōna mua ra. Mea fifi roa paha mai te peu ʻeita tātou i roto i te ʻāʻau pure, i roto i te ʻāʻau haehaʻa, ʻeita paha tātou e ʻite roa i tō tātou faito. Vaiiho ra tātou nā te parau nā te Atua e faʻaʻite ia tātou, terā tō tātou huru. Mai terā tātou, terā tō tātou huru. Terā te ʻohipa ia tātou ʻia tātara i roto i tō tātou oraraʻa. Mau hara rānei, tā tātou mea poihere roa, ia tātou i tātara te reira. E pau roa te mau ʻohipa, vaiiho tātou nā te Atua e faʻaʻite mai tātou. Nō te mea, tē vai ra te ʻōpuaraʻa maitaʻi tā te Atua e ʻōpua ra nō tātou. ʻOia hoʻi, te ora mure ʻore, te ʻohipa ia tā tātou e tītau atoʻa nei, ā? Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Philip, nō te taime. Māuruuru, māuruuru e te ʻorometua herehia, nō te mau pāhonoraʻa faufaʻa roa tā tātou i faʻaroʻo nei, nō te mea te reira te hinaʻaro, ʻua hinaʻaro te Atua e haʻapiʻi ia tātou, e papaʻi ia tātou nō tō tātou maitaʻi, nō te mea ʻua ʻite ʻoia i tō tātou faufaʻa ʻore, tō tātou matapō, e te vai taha noa ra i roto i tō tātou oraraʻa. Te ʻorometua herehia, ʻia taiʻo paʻi tāua i teie ʻīrava 20 i roto i te pene 3, ā? E parau rahi teie, tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa, ʻia taiʻo atu au, inaha, tē tiʻa noa nei au i te ʻūputa, tē pātōtō atu nei. E faʻaroʻo mai te hōʻē taʻata i tāʻu reo, e ʻua ʻiriti i te ʻōpani ra, e haere atu vau i roto iāna ra, ʻamu atu ai te māʻa i ōna ra, e ʻamu atoʻa ʻoia i ōʻu nei. E te ʻorometua herehia, e ʻere ānei teie te faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia nehenehe te tāʻatoʻaraʻa, ʻia nehenehe tāua nā mua ʻia ʻiriti i tō tāua ʻāʻau, ʻia parahi tāmau Ietu i roto i tō tātou ʻāʻau? E aha te tahi parau tā tāua e nehenehe e hōroʻa, nō te mea parau fafau teie, E aha paʻi ia tā tātou e au ʻia faʻaitoito, ʻia noaʻa ia tātou i te reira tiʻaraʻa, i te reira tītauraʻa e tāparuhia mai nei tō tātou Fatu? Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip. ʻIa taiʻo tātou teie ʻīrava 20, tē vai ra paʻi te tahi tītauraʻa manihini tātou, ā? Nō te mea tē hinaʻaro nei tō tātou Atua e pārahi i te ʻairaʻa māʻa, ʻamuraʻa māʻa, e tāmāʻa e ʻo tātou. Terā tōna hinaʻaro. ʻIa pārahi tātou, haʻati i te ʻairaʻa māʻa, e tāmāʻa tātou, ʻāmui tātou i tō tātou Atua. Terā te tītauraʻa manihini, invitation. Terā rā, i roto i te faito paʻi o Raotitea, ʻia au teie mau ʻīrava. Tē vai ra terā faito veve tō Raotitea. Matapō, vai tahaʻa noa ʻo Raotitea. ʻEiaha atu ā, vaiiho atoʻa Raotitea ia Ietu rāpaeʻau mai i te ʻūputa. Pātōtō. Tē nā ʻō ra te mau ʻīrava, mai te peu e faʻaroʻo mai tō ʻoe reo, e ʻiriti mai ʻoe i te ʻūputa. Tē ʻite ra tātou, tē vai ra te tahi mau taʻahiraʻa i roto i tō tātou oraraʻa e au ia tātou ʻia rave. Te tahi aniraʻa, te tahi pure nō tātou, ʻeiaha tātou vaiiho ia Ietu rāpaeʻau i tō tātou, ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. Nō tā ʻoe e faʻahiti iho ra taeaʻe Philip, nō tāua atoʻa teie parau, nō tātou pāʻatoʻa teie parau. ʻEiaha tātou vaiiho ia Ietu rāpaeʻau, ʻia nehenehe rā tātou ʻiriti i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau, vaiiho tātou ia Ietu ʻia tomo mai i roto i tō tātou ʻāʻau. E parau paʻi ia tātou ē, mai te peu paʻi tē vai ra te invitation, te tītauraʻa manihini tātou nō ʻō roa mai te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi te Atua ē, mai te peu ē, e tauiui tāua te tahi mau taʻo, tē nā ʻō ra te reo o te Atua, e invite ra vau ia ʻoe, tē hinaʻaro nei au e tāmāʻa e ʻo ʻoe, te vāhi tei reira vau. Yeah, e parau paʻi tātou ē, auē hoʻi e fānaʻo nō tātou. Tō tātou Atua teie e tītau manihini ra ia tātou. Terā, e au atoʻa tātou ʻia pāhono teie tītauraʻa manihini nō ʻō mai te Atua. Nā hea tātou e nehenehe e pāhono i te reira? Nā roto ia terā manaʻo i roto i te ʻīrava 19, 19, tē nā ʻō ra e faʻaitoito ia tātou i te tātarahapa, te taui i tō tātou huru, ʻia vai terā ʻatiraʻa, hotu ā, ʻia vaiiho tātou, te taime paʻi e pātōtō ai Ietu, ʻūputa o tō tātou ʻāʻau, ʻia vaiiho tātou iāna ʻia tomo mai i roto i tō tātou oraraʻa. Terā anaʻe te rāveʻa ʻia nehenehe tātou ʻia tāpae i taua mahana ra e ʻamu ai tātou i te māʻa i ʻō na ra, e tē ʻamu atoʻa ra ʻoia i ʻō nei, i ʻō nei. Tē taʻa ra ia tātou, tē vai ra te tahi tītauraʻa manihini. E parau paʻi ia tātou mai tei pinepine paha tātou i te parau teie parau. Tē nā ʻō ra paʻi te parau nā roto i te reo farāni ē, la balle est dans notre camp. Tei roto i tō tātou pae, teie te faʻaotiraʻa, te māʻitiraʻa i ʻō ʻia rave. ʻUa rave te Atua te mau mea atoʻa, te mau taʻahiraʻa atoʻa. ʻUa faʻaʻite mai te Atua, nā roto i te mau ʻīrava i roto i te ʻApotarupo te pene 3, te mau taʻahiraʻa, mea nāfea tā te Atua e faʻahoʻi ia tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa i te Atua. E tē vai atoʻa ra te tahi hopeʻaraʻa, tē vai atoʻa ra te tahi haʻamaitaʻiraʻa i muri mai. Terā ia taime tāmāʻa e ʻamu ai tātou i te māʻa i ʻō na ra atoʻa. I te Atua atoʻa, Ietu atoʻa. E terā nei tātou hinaʻaro taua te pāhonoraʻa i te tītauraʻa manihini nō ʻō mai te Atua, ʻoia, tē hinaʻaro nei tātou. Terā, i tā te mau ʻīrava e faʻahiti nei, faʻaitoito. Tātarahapa, ʻia vai terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Mau mahana atoʻa, ʻeiaha noa te mahana, mau mahana atoʻa, tae roa atu i te taime hoʻi mai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Terā rā te tahi mau manaʻo, ʻia au paʻi i teie ʻīrava, i roto i te ʻīrava 20. Māuruuru maitaʻi Filipi. Māuruuru e te ʻorometua herehia, ʻoia mau, nō te aroha, nō te here o tō tātou Atua i tāmau ai ʻoia i te faʻanaho, i te piʻi ia tātou. Nō te mea e nuʻu ā tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, nō te mea ʻua ʻite tātou ē, te Atua tā tātou i tiʻaturi nei. Tā tātou e hinaʻaro nei e faʻaroʻo i tōna reo, i tāna mau piʻiraʻa. E Atua, ʻaita tōna ʻōtiʻa i roto i tōna here, i roto i tōna aroha. E Atua aroha ʻōtiʻa ʻore, mutu ʻore, mure ʻore. ʻIte ra tātou ē, terā te huru o te Atua. ʻIa taiʻo tātou i te ʻīrava 21. ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 21, tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Ioane ē, ʻo tē riro iāna te rē ra, e haʻapārahi au iāna iāʻu nei, i niʻa i tōʻu nei terōno. Mai tei riro atoʻa mai te rē iāʻu ra, e tē pārahi nei au i tāʻu Metua atoʻa, i niʻa iho i tōna ra terōno. ʻOrometua herehia, e aha te hōhoʻa nehenehe tā tāua e nehenehe e hōroʻa, e faʻaitoito ia tāua nā mua roa, e te feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, e faʻaroʻo mai nei i teie hōhoʻa faʻahiahia, te aroha mure ʻore tō tātou Atua, terā te faʻanahoraʻa tā Ietu i faʻaau nō tātou, e faʻaineine mai ra nō tātou. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Philip, mai tei faʻahitihia atu nei tātou i ʻāraʻuaʻe nei, mai te ʻīrava 14, e tae mai i te taime i te ʻīrava 21, e ʻite tātou i te roaraʻa o te mau ʻīrava te here o te Atua. I roto rā i te ʻīrava 21, tē ʻite ra paʻi tātou ē, ʻeiaha noa ʻua hōroʻa te Atua i tāna tamaiti fānau tahi, nō te pohe i te rāʻau, terā rā i te tātauro nō tātou, ʻoia hoʻi tāpaʻo nō tōna here fāito ʻore, mutu ʻore, hopeʻa ʻore, hope ʻore. Ia tātou, i roto i te ʻīrava 21, tē nuʻu faʻahou atu ā te parau paʻi ia tātou, te here o te Atua. ʻAita paʻi te here o te Atua i vai noa terā taime tātarahapa, ʻa taui tō ʻoe oraraʻa, ʻaita paʻi te here o te Atua i tau, i faʻaea noa i ʻō. ʻUa nuʻu roa te here o te Atua i niʻa i terā mau parau fafau, e ʻamu ai tātou i te māʻa i ʻō nei. E te piti, e pārahi. ʻO tē riro iāna i te rē, ā? E nā ʻō ra te ʻīrava 21, ʻo tē riro iāna i te rē ra, e haʻapārahi au iāna, iāʻu nei i niʻa i tōʻu nei terōno. Tē taʻa ra ia tātou. ʻEiaha noa ʻua hōroʻa te Atua e tāpaʻo paʻi nō tōna here ia tātou. ʻEiaha noa ʻua hōroʻa te Atua tāna tamaiti ia Ietu Metia tō tātou Faʻaora e pohe nō tā tātou mau hara i te tātauro, e tē ani mai ra te Atua ia tātou i teie mahana, taui tō tātou huru. ʻIa vai terā ʻatiraʻa tō tātou i tō tātou Atua. Nō te mea, ʻia upoʻotiʻa ʻoe, ʻia roaʻa ia ʻoe i te rē, e haʻapārahi au ia ʻoe i niʻa i te tōʻu nei terōno. E ʻere mau huru terōno atoʻa. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻo Ietu tē paraparau nei. E haʻapārahi au iāna, iāʻu nei i niʻa i tōʻu nei terōno. Mai tei riro atoʻa mai te rē iāʻu ra. Tē faʻahiti ra ʻo Ietu i tōna oraraʻa. Nō te mea ʻua upoʻotiʻa hoʻi au, ʻua rē hoʻi au i mūtaʻa ihora, e tē pārahi nei au e taʻu metua atoʻa i niʻa iho tōna ra terōno. Tē ʻite ra tātou, mai iāʻu atoʻa, ʻua upoʻotiʻa vau, ʻua pārahi vau i niʻa i te terōno o taʻu metua. ʻOutou atoʻa, mai te peu i riro ia ʻoutou i te rē, mai te peu i tāpae tātou, e tē hinaʻaro nei ʻia haʻamāuruuru i te Atua, taeaʻe Philip. Ia tāua, ia tātou i ʻōmua i tā tātou paraparauraʻa, tē faʻahiti ra ʻoe i terā manaʻo ē ʻua riro terā ʻatiraʻa, te tupuraʻa o tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua, mai te tahi hororaʻa, mai te tahi hororaʻa. E ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava 21, te tahi hoʻi teie hororaʻa. ʻIa roaʻa ia tātou, ʻia riro ia tātou i te rē. ʻIa rē ia tātou, e aha te parau e fafauhia mai ia tātou, haʻapārahihia tātou i niʻa i te terōno o Ietu Metia. Te terōno o tei hoʻo i tā tātou mau hara, o tei faʻaora ia tātou. Nā te reira e haʻapāpū mai ra ia tātou, terā paʻi here, terā aroha tō tō tātou Atua, ʻaita tōna e ʻōtiʻa. ʻIa hōroʻa te Atua, mea hōroʻa i tōna taʻatoʻaraʻa. ʻIa here te Atua ia tātou, ʻia aroha te Atua ia tātou, mea here, mea aroha hoʻi, te aroha, ʻaita tōna e ʻōtiʻa, ʻaita tōna e mutuaraʻa, ʻaita tōna e parau paʻi tātou i te paʻi hopeʻaraʻa, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa, mea hōroʻa pauroa, terā ānei tātou e hinaʻaro ra i te reira. Tē tiʻaturi nei au i te poʻipoʻi ʻoia, tē hinaʻaro nei tātou i te reira. Terā rā, tē vai ra te mau taʻahiraʻa e au ia tātou ʻia rave, hiʻopoʻa ia tātou, tātou iho, ʻoe iho nā mua roa, hiʻopoʻa e aha te ʻohipa e vai ra i roto i tōʻu oraraʻa, e au iāʻu ʻia tātara, e au iāʻu ʻia vaiiho i te reira. ʻIa nehenehe terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, ʻia vai maitaʻi ʻoia, tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu Metia. I roto noa i teie ʻīrava, taeaʻe Philip, e ʻite tātou ē te here o te Atua, ʻaita tōna e ʻōtiʻa, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa, terā ïa here mure ʻore, ʻaita tōna e ʻōtiʻa. ʻIa hōroʻa te Atua, mea hōroʻa tōna taʻatoʻaraʻa. ʻIa aroha te Atua ia tātou, ʻua aroha te Atua i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Terā i te tahi mau manaʻo nō te pāhonoraʻa i teie uiraʻa, taeaʻe Philip. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia, ʻoia mau. Noa atu ē, e aha te fāito tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua i teie mahana, tā tātou e ora nei, tā tātou e, tā ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, tā ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra, noa atu e aha te fāito tō tātou ʻatiraʻa. E au ia tātou ʻia ʻite pāpū ē te peʻe o te Atua ia tātou. Nō te mea, te reira te faʻanahoraʻa tā te Atua. Tē haʻapāpū ra te perofeta Ieremia i roto i te Ieremia i te pene 31, te ʻīrava 3 e tae noa atu i te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra ē, ʻitehia mai au e Iehova, mai tahito mai ā. I te nā ʻōraʻahia mai ē, ʻua herehia ʻoe e au i te hereraʻa mure ʻore ra, i faʻatae mai ai au ia ʻoe i te arofa hāmani maitaʻi ra, mea tahito te here o te Atua. E vai ā te reira here i roto i te hororaʻa ātea tā tātou e horo nei, e tae noa atu i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. E i te ʻīrava 4, e patu faʻahou vau ia ʻoe, e patuhia ʻoe, e te paretenia ra, e ʻĪteraʻera, ʻia fānau, ʻia faʻaunaunahia ʻoe mā te tofe nā ʻoe ra, e haere atu ai i te ʻoriraʻa a te feiā ʻoaʻoa ra. Terā, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia pārahi tātou i roto i te ʻoaʻoa, terā te hinaʻaro rahi o tō tātou Atua, ʻia pārahi tātou i roto iāna, i pīhaʻi iho iāna, i roto i tā tātou hororaʻa, nō te mea, te reira te manaʻo e vai ra i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i terā parau ē, tei pīhaʻi iho te Atua ia tātou. ʻIa tāmau ā tātou, nō te mea, ʻia taiʻo tātou i roto i te Ioane, te pene 15, e hōhoʻa rahi teie e hōroʻahia mai nei e Ietu. ʻO vau te vine mau, e ʻo taʻu Metua te faʻaʻapu. I roto i te reira taiʻoraʻa, i roto i te reira hōhoʻa tā Ietu e hōroʻa mai ra, tē faʻahitihia ra te parau nō te pārahiraʻa. E te mau ʻāmaʻa hotu ʻore atoʻa ra i roto iāʻu nei ra, nāna ïa e tāpū ʻē atu. E te mau ʻāmaʻa hotu atoʻa ra, nāna ïa e tope, ʻia maitaʻi, ʻia rahi atu ā te hotu. ʻUa mā ra ʻoutou i tenāna i te parau tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou na. ʻA ʻati mai iāʻu, e nāʻu e ʻati atu ia ʻoutou. Mai te ʻāmaʻa eʻita e hotu noa ʻoia anaʻe ra, ʻia ʻore ʻia ʻati mai i te vine ra, e ʻore atoʻa ʻoutou ʻia ʻore ʻia ʻati mai iāʻu ra. ʻO vau te vine, ʻo ʻoutou te ʻāmaʻa. ʻO tē ʻati mai iāʻu ra, e tē ʻati atu vau iāna ra, ʻoia te hotu rahi, ʻia taʻa ʻē atu ʻoutou iāʻu ra, ʻaore ïa e mea e tiʻa ia ʻoutou. E te ʻorometua herehia, terā te tītauraʻa, te piʻiraʻa, ʻia pārahi tāmau i roto i te Atua, e ʻere ānei? Te ʻorometua herehia. ʻOia mau, i roto i te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, e rave rahi mau taime e faʻahiti te parau nā te Atua, te parau nō te ʻatiraʻa. ʻIa ʻati mai ʻoutou iāʻu, ʻia ʻati mai ʻoutou iāʻu, ʻia ʻati atu vau ia ʻoutou. Mea pinepine teie taʻo i te hoʻi mai i roto i tā tātou, i roto i te mau ʻīrava, i roto i te Ioane te pene 15. ʻIa feruri tātou i te faito, te faito, te here o tō tātou Atua, e te tītauraʻa paʻi nō roto mai i tō tātou Atua. Tē hinaʻaro nei tō tātou Atua, ʻeiaha paʻi ʻia motu noa aʻe terā parau. ʻEiaha paʻi terā ʻatiraʻa tō tātou. ʻEiaha ʻia motu noa aʻe. ʻIa parau paʻi Ietu, ʻia paraparau Ietu nā roto paʻi i te parabole. Nā roto paʻi i te mau faʻahōhoʻaraʻa, te parau nō te vine mau, te parau nō te mau ʻāmaʻa, te parau paʻi tātou, te hinaʻaro, te manaʻo rahi. ʻAore rā te manaʻo rahi o te Atua, o Ietu i roto i te mau ʻīrava, ʻeiaha roa atu terā ʻatiraʻa tō tātou ʻia motu. ʻIa hotu rā tātou, ʻia tupu tātou, ʻia hotu tātou i te mau mahana atoʻa. ʻIa vai terā ʻatiraʻa i roto ia tātou. Tē nā ʻō ra paʻi, tē nā ʻō ra paʻi terā mau manaʻo ē, ʻua hinaʻaro Ietu, i roto i te mau manaʻo, e tātara paʻi tātou terā ʻatiraʻa piri, ā? Terā ʻatiraʻa piri roa tō tātou e tō tātou Atua. Terā ʻatiraʻa tō tātou piri e te Atua. Ietu, ʻoia hoʻi tātou iho, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻati. Tātou te mau ʻāmaʻa, ʻati i niʻa i te tumu, te tumu vine, ʻia ʻati tātou i niʻa ia Ietu. Tōna hinaʻaro, ʻia taiʻo tātou te mau ʻīrava, ʻeiaha terā mea ʻia motu. Tē haʻamanaʻo ra paʻi mai te faʻahiti atu ia tātou, terā paʻi te mea parau e te Atua i te ʻĒtārētia. ʻIa, ʻua terā here tō tāua te mātāmua, ʻaita faʻahou. Tu as perdu ton premier amour. Tē taʻa ra ia tātou, mai te peu paʻi, tā paʻi tātou nei, e hinaʻaro ʻia parau paʻi te Atua ia tātou i teie paʻi parau. ʻAita paʻi tāua e here faʻahou i tāua mea motu ʻaita, mai tō mua ra. Nō te aha ïa? Nō te mea ʻaita faʻahou terā ʻatiraʻa, terā ʻatiraʻa i rotopū i te vine, e tumu vine, e te mau ʻāmaʻa. ʻAita faʻahou terā mea. Nō te mea hoʻi, ʻaita paha tātou e hotu nei, ā? Tē faʻahiti-atoʻa-hia ra te parau nō te hotu. E ʻere atoʻa te mea, mea ani, mea tītauhia mai tātou ʻia tāʻamu noa tātou, ʻia ʻati noa tātou i te tumu, mā te ʻore tātou e hotu. Nō te mea e pinepine atoʻa te mau ʻīrava i te faʻahiti ia tātou ē, ʻia au tātou ʻia hotu. ʻIa au te mau mea atoʻa tā tātou e vaiiho nei, ʻia au teie ʻāmaʻa, tātou te mau ʻāmaʻa, ʻia au teie ʻāmaʻa ʻia hotu, ʻia hotu. Terā rā te manaʻo, manaʻo pūai i roto i te mau ʻīrava nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻaita Ietu hinaʻaro ʻia motu noa aʻe i teie ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. E terā, terā te here o te Atua. Teie nei, e aha tāʻu pāhonoraʻa, e aha tā tātou pāhonoraʻa? E vai ʻati rānei au i teie vine, e hotu rānei au, e hōroʻa rānei au i te tahi mau hotu i roto i tōʻu mau oraraʻa? Nā tātou tāpiti i te reira e pāhono. Terā rā, tē ʻite ra tātou i te faʻanahoraʻa, ʻaore rā te tītauraʻa, tā te Atua e ani mai ra ia tātou, tā Ietu e ani mai ra ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa ʻati tātou, e ʻia hotu tātou i te mau taime atoʻa. ʻEiaha rā terā ʻatiraʻa tō tātou ʻia motu noa aʻe e tō tātou Atua. Terā te mau manaʻo, te taeaʻe Filipe. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i tō ʻorometua herehia, ʻoia mau, nō te mea te manaʻo rahi atoʻa tā tātou i ʻite, tā Ietu i parau: Mai te Metua i here mai iāʻu nei ra, ʻua here atoʻa hoʻi au ia ʻoutou. ʻIa vai herehia atu ʻoutou e au, terā te hinaʻaro rahi. Ietu, ʻaita ʻōna hinaʻaro e faʻaruʻe i te hōʻē noa aʻe taʻata. Taʻata maitaʻi, taʻata ʻino. Taʻata haʻapaʻo, taʻata haʻapaʻo ʻore. Tē vai noa ra te here o te Atua i niʻa i te mau taʻata atoʻa. Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē te ora, te ohi, te tāpau, ʻo Ietu Metia. ʻIa pārahi tāmau, ʻua ʻite tātou i te parau nō te pārahi-tāmau-raʻa i roto i tō tātou Faʻaora ia Ietu, e ʻere i te tahi ʻohipa ʻōhie. Mea teimaha, mea fifi i te haʻapaʻoraʻa. ʻUa ʻite tātou e aha te auraʻa o terā parau. Teie rā, te mea e toe ra, i te faʻatupuraʻa, i te raveraʻa i te reira taʻahiraʻa, ʻia pārahi tāmau. Nō te mea, tē tuʻu tātou i te ʻōpapa o teie oraraʻa o tā tātou e ora nei i te mau mahana atoʻa, e ʻoia tātou ʻia ʻimi, ʻia ʻimi e aha mau nā te mea i roto i te hōroʻa tā tātou e tītau. Nō te parau atoʻa o Ietu, i roto i te Ruta i te pene 11, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra ʻoia e teie nei: Tē ʻite na ʻoutou i te hōroʻa i te mea maitaʻi nā tā ʻoutou mau tamariʻi, ʻino noa ai ʻoutou na, e rahi atu ā ia tō ʻoutou Metua i te ao ra i te hōroʻa i te Vārua Maitaʻi i te feiā i ani atu iāna ra. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua ineine te Atua i te tauturu ia tātou, nā roto i te hōroʻaraʻa mai, i te faʻataeraʻa mai i teie faʻaaʻo, te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia upoʻotiʻa, ʻia rē i roto i tā tātou hororaʻa. E ʻere ānei, teie te tahi hōhoʻa, e manaʻo, te tahi o te mau manaʻo hopeʻa, faʻaoti ra atu e tāua e te ʻorometua herehia, i roto i teie parau ē, ʻua ineine Ietu, ʻua tonohia mai te Vārua Maitaʻi nō te tauturu ia tātou i roto i teie hororaʻa. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia. ʻOia, māuruuru maitaʻi, tā te manuera atoʻa e arataʻi atoʻa ra ia tātou, i roto i te parabole, tē faʻahiti-atoʻa-hia ra te parau nō te tāpau, e ʻua riro te tāpau e taipe nō te reira, nō te Vārua Maitaʻi, ʻua hōroʻa, mai tei faʻahitihia atu ia tātou, ʻua hōroʻa te Atua i te mau mea atoʻa. ʻAita paʻi te Atua i huna noa aʻe te ʻohipa, ʻaore rā, i huna noa aʻe tōna huru ia tātou. ʻUa hōroʻa te Atua i te mau mea atoʻa. ʻUa hōroʻa te Atua ia Ietu Metia, pohe e te tatauro nō tātou. ʻUa hōroʻa te Atua teie faʻaaʻo, te Vārua Maitaʻi. ʻIa nehenehe tātou, i te mau mahana atoʻa i roto i terā hororaʻa tā tātou, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi ia tātou, i roto i te mau māʻitiraʻa, i roto i te mau ʻohipa tā tātou e rave nei, mau mahana atoʻa, ʻia rave tātou te māʻitiraʻa tano, i roto i terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. E tō tātou, terā rā, nō tātou i te poʻipoʻi, e aha tā tātou pāhonoraʻa i te paʻi maitaʻi tō te Atua, te here fāito ʻore, hope ʻore, o tō tātou Atua. E aha tā tātou pāhonoraʻa? ʻUa hōroʻa te Atua i te mau mea atoʻa, ʻua hōroʻa atoʻa te Atua i te mau rāveʻa, nā hea tātou ʻia faʻatītīʻaifaro, ʻia tātarahapa ia tātou, ʻua hōroʻa te Atua i te mau rāveʻa atoʻa. ʻUa hōroʻa te Atua ia Ietu, te Vārua Maitaʻi, e parau paʻi tātou te manuel, ʻua hōroʻa atoʻa te Atua te manuel, te parau nā te Atua, nā hea tātou i te ora tō tātou oraraʻa, tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua. Mea nā hea, e aha tā tātou pāhonoraʻa? E tupu rānei tātou, mai te taime, tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu Metia, ʻaore rā, e vai ia tātou i roto i terā huru ē, ʻeiaha tātou e haʻapaʻo te parau nā, tā te Vārua Maitaʻi e faʻahiti mai ra ia tātou, ʻaore rā, ʻeiaha tātou tāuʻa noa aʻe te parau tā te parau nā te Atua e faʻahiti ra ia tātou, e tiʻamāraʻa tō tātou. Terā rā, tē piʻi ra te Atua ia tātou, tātou pāʻatoʻa i te poʻipoʻi, ʻia rave tātou i te māʻitiraʻa pāpū, faʻaotiraʻa pāpū, ʻia tīʻaʻau maitaʻi ia tātou terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. E ʻo tātou ʻia tīʻaʻau maitaʻi i te reira. E ʻo tātou haʻapaʻo maitaʻi i terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. E parau paʻi tātou, hōroʻa nō te tahi ora poto, e faʻaotiraʻa i tā tātou paraparauraʻa. Teie tau, nehenehe e parau pauroa te taʻata tei niʻa i te tauana tirara. Connecté, internet, tei niʻa i te tauana tirara. ʻIa mutu tā tātou wifi, ʻia mutu tā tātou internet, e aha te ʻohipa e tupu mai roto i tō tātou feruriraʻa? Tapitapi tātou. E tapitapi tātou, ʻaore rā, e ʻimi tātou i te rāveʻa, tei hea te fifi, nō te hea te vai ra te mutumutu ra. Terā paʻi e huru tō tātou, i te haʻaferuriraʻa, ʻaore rā, te haʻafifiraʻa paʻi i tō tātou feruriraʻa, nō te mea ʻaita te internet faʻahou, ʻaita te wifi faʻahou, ʻaita te 4G faʻahou. E tapitapi tātou. Te ao, e tapitapi te ao. ʻIa nehenehe rā tātou i tuʻu paʻi terā paʻi e huru. Terā huru tapitapiraʻa, ʻaore rā, fifiraʻa, ʻaore rā, haʻafifiraʻa i tō tātou feruriraʻa, ʻimi i te mau rāveʻa, terā paʻi e huru. Nīsō terā parau wifi tā tātou e taʻu e faʻahiti nei, ʻia nehenehe paʻi tātou i tuʻu terā huru, i niʻa i terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. ʻIa ʻite paʻi tātou ē, tē mutu ra terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, ʻimi tātou te mau rāveʻa nā hea, faʻatitiʻaifaro, ʻia faʻahoʻi mai terā connexion, terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. ʻIa nehenehe rā vau, ʻia ʻite. Tē nā ʻō ra paʻi e hoʻo mai terā rāʻau mata, ʻia ʻite, ʻia ʻaraʻara tōʻu mata ʻoia, tē vai ra terā mea haʻatāfifi ra tōʻu ʻatiraʻa i te Atua. ʻUa hōroʻa te Atua i te mau mea atoʻa. E aha tāʻu pāhonoraʻa i teie ʻatiraʻa? Hinaʻaro tō tātou Atua, ʻia ʻati tātou e tō tātou Atua. ʻEiaha terā ʻatiraʻa ʻia motu, terā tōna hinaʻaro. Terā te hinaʻaro tō te Atua, tō te Atua hinaʻaro i ʻĪteraʻera i te mātāmua. Terā atoʻa te hinaʻaro tō te Atua nō tātou i teie mahana, ʻeiaha roa atu terā ʻatiraʻa ʻia motu. E ʻua hōroʻa te Atua i te mau mea atoʻa. ʻUa hōroʻa te Atua i te mau rāveʻa atoʻa nō tātou i teie mahana. ʻIa faʻahiti mai paʻi i te manaʻo te ʻīrava tāʻu i te iʻoa hōʻē i roto i te Ieremia pene 31, ʻīrava 3, terā paʻi parau tā te Atua e parau ra ia tātou. Je t'aime d'un amour éternel. ʻUa here vau iā ʻoe i te here mure ʻore. Mea faufaʻa, e aha rā tāʻu pāhonoraʻa i terā here mure ʻore, terā here hope ʻore, tā tō tātou Atua hōroʻa mai. Terā te tahi mau manaʻo hopeʻa nō tātou, māuruuru maitaʻi e Philip. Māuruuru, te ʻorometua Herehia, ʻoia mau nō te mea, te faʻaʻaʻo, te Vārua Maitaʻi, nāna e arataʻi ia tātou i roto i te parau mau. Ono ʻīrava 13. ʻIa tae mai rā te Vārua Parau Mau ra, nāna ia e arataʻi ia ʻoutou i te mau parau mau atoʻa ra. E ʻore hoʻi tāna parau e riro nāna iho. ʻO tāna rā e faʻaroʻo ra, ʻo tāna ia e parau mai e nāna hoʻi e faʻaʻite mai ʻo Terā te mau manaʻo hopeʻa roa nō tātou ʻo tei peʻe mai ʻo ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei. E maitaʻi roa tātou i te roaraʻa o te mahana, nā te Atua e tauturu ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia tiʻaturi tātou e tei pīhaʻi iho te Atua ia tātou, nā te mana o te Vārua Maitaʻi. Tauturu ia tātou i te tātou e haʻamau nā te parau mau, e nā te ʻorometua Herehia e faʻaoti roa i tā tātou pureraʻa. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua. Tē pure ra tātou i te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova. Tē hinaʻaro nei tō mātou ʻāʻau i te aniraʻa, i te tāparuraʻa iā ʻoe tō mātou Atua. Faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou mau hara mai te peu noa atu e ʻua motu terā ʻatiraʻa tō tātou, tō mātou e ʻo ʻoe tō mātou Atua. Tē vai ra paha te tahi mau ʻohipa haʻatāfifi ra i terā ʻatiraʻa, tē hinaʻaro nei mātou e ani iā ʻoe tō mātou Fatu. Faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou mau hara. E tē hinaʻaro atoʻa nei mātou pāʻatoʻa e pāhono atu i te tītauraʻa manihini, nō roto mai i tā ʻoe parau, nō roto mai iā ʻoe. Teie aniraʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia taui, ʻia nehenehe tātou ʻia vai ʻati noa i te vine mau, ʻia nehenehe mātou ʻia hotu, ʻia nehenehe atoʻa ra mātou e vaiiho te mana o te Vārua Maitaʻi e arataʻi i tō mātou oraraʻa. ʻIa nehenehe rā ʻoe tō mātou Atua, tāmau ā i te paraparau ia mātou, tāmau ā i te arataʻi ia mātou, i roto i tā ʻoe parau mau nā ʻoe a tō mātou Fatu. ʻIa vai terā ʻatiraʻa tō mātou e ʻo ʻoe, mai teie taime e tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai ʻoe tō mātou Fatu. Teie tā mātou pure, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe ʻoe e hōroʻa mai ia mātou i te tahi mahana maitaʻi. ʻIa nehenehe mātou ʻia haʻamori ā, faʻateitei ai iā ʻoe. Teie tō mātou mau hinaʻaro, tā mātou pure tāparu atu nei iā ʻoe, nā roto i te iʻoa moʻa o tō mātou Fatu Iesu Mesia, ʻo tei vave i te hoʻi mai, pure atoʻa ia mātou i te. ʻĀmene.